আজি আমি ছয় দিনকার দিনে আন্দোলন স্থলে ক্ষুদিরাম বসু স্ট্যাচুর তলহানাত মহাত্মা গান্ধীরে মুঙহানাত দিয়া গীতা, নিমাইচাঁদ মুখার্জি, পুণ্ডরীকাক্ষ কৈগা, ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুররে মুঙহানাত দিয়া মৈরাং রাজা, যেগর নেতৃত্বে 149 শিক্ষক অসে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাতি স্বীকৃতি, ভাষা স্বীকৃতি অসে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আন্দোলনর সম্রাট, যেগর আন্দোলনে শহীদ সুদেষ্ণা অসে, সে ঔ গিরক উগো এবাকা মহাসভার সভাপতি। সেই মহাসভার সভাপতি গিরক সভাপতির আসনহানাত বয়াও যুদ্ধ ঘোষণা করল। আমারতা মরানি না হয় দাবি আদায় করানি। আজি আমার সমাজর ভাগ্যহান এসাদে আন্দোলনকারী হুত্তুমেকার ক্ষত্রিয় বীর পুরুষ আগো পাসি অনিল রাজকুমার, যেগর কলমগল যেগরে সাহায্য করের গোপীদাস সিংহ, আজি মহাসভার সভাপতি এবং সম্পাদক, তানুর নেতৃত্বে আস্তা বিশ্বগো এবাকা হাহাকার অবস্থা অসে। এমতাবস্থায় সমাজর কতিপয় কিতাতে বুলতু দালাল ছাড়া আরাক মাতানিতাতে কিত্তাও নেই। নিজর পেট পালানিকা বুলিয়া সমাজর আন্দোলনর বিরুদ্ধে, সত্যাগ্রহীর বিরুদ্ধে কমেন্ট পাস করিয়া 2 টাকা কামানিকা দালাল যেতা নুকুলেসি উতার নাং ধরলে আমি পাপ বয়ার হান্তে উতার নাঙও না ধরিয়ার। এমতাবস্থায় সমাজর তরফেত্ত মহাসভা এবং সমগ্র সমাজেত্ত হুঁশিয়ারি আহিল। বিশ্বজিৎ সিংহ গিরকে সৈনিক সংস্থা যেহানর মুখপাতে আসি ভারতবর্ষগর আন্দোলনে, সিপাহী বিদ্রোহর আন্দোলনরে লয়া ভারতবর্ষ স্বাধীন, সেই সিপাহীতা আজি আমার লগে হমাসি সময় এহানর আন্দোলন এহানরে নাগই নাগই কুবাক্য দিতারা উতার গজহানাত আমার বিশ্বজিৎ সিংহ গিরকে লাইভ ভিডিও দিল। সৈনিক হাব্বি লড়েসি, সমগ্র সমাজহান লড়েসি, এপেই দালাল এতাই কতিহান ডর না পেয়া সত্যাগ্রহীর গজে যে কুবাক্য দিতারা এহানর গজহানাত সমগ্র সমাজর মানুয়ে বিচার করানি লাগতই। রাজনীতি করো, দালালি করো, অন্যতালো করো, সত্যাগ্রহী আন্দোলনলো নাগই। এপেই সত্যাগ্রহীর অপমান করানি মানে মহাত্মা গান্ধীর অপমান করানি, শহীদ সুদেষ্ণারে অপমান করানি, গীতাহানরে অপমান করানি, নিমাই মুখার্জিরে অপমান করানি, পুণ্ডরীকাক্ষ কৈগারে অপমান করানি। ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুররে এপেইত হুদ্দা জীবিত মানু বহিতা নাগই, স্বয়ং ভগবান কৃষ্ণ বুলতারা উবা অয়া বহেসে আগো। এপেই ভগবান শ্রীকৃষ্ণ রাধারানীরেলো মাতেসেতা যেপেই গীতাহান মুঙহানাত দিতারা উপেই যত্র গীতা বিচারঞ্চ পঠনং পাঠনং মুদতে তত্র ভগবান শ্রীকৃষ্ণ রাধয়া সহ। জয় জয় রাধারানী কি জয়, জয় ভগবান শ্রীকৃষ্ণ কি। আজি কৃষ্ণ ভগবান সমস্ত গোপাল এহান হাব্বিহান আয়া ফৌসি সময় এহানাত দালাল এতাতে বারো কুরাংত নুকুলাতা। দালাল যেতা আসি হুঁশিয়ার। এপেই মহাত্মা গান্ধীর বিরুদ্ধে, সাধু বাবার বিরুদ্ধে, সত্যাগ্রহীর বিরুদ্ধে টটারানির ক্ষমতা সমাজে না দেসি, এহানর উচিত বিচার অইতই। মি সাহিত্য পরিষদর সভাপতিগো হিসাবে এ আন্দোলন স্থলীত ঘোষণা করিয়ার, সমাজ হুঁশিয়ার, রাজনীতি করো, দালালি করো, কিন্তু সমাজর সত্যাগ্রহীর গজহানাত প্রশ্ন করে নারতারাই। শহীদ সুদেষ্ণা এ আন্দোলনকারী এতারাতে শহীদ অসেগো, ভাষাহান এতারাতেও অসেগো। হুঁশিয়ার অয়া কথা টটারবাং। এহানর গজহানাত সম্রাট রাজকুমার অনিল কৃষ্ণ মৈরাং রাজ গিরকে কথা আন্দোলন মাতানিকা হেইচা করুরি। জয় রাধে, ওম নমঃ শিবায়। গিরিগিথানি, আজকে ভগবান শিব, দেবের দেব, আদিদেব, মহাদেব, সমগ্র সংসার এহানর কৈলাকার হাব্বির গজর দেবতা হয়ে যায় ভগবান শিব। তার চতুর্দশী উপলক্ষে আজি বৃন্দাবন, নবদ্বীপ, গয়া, কাশী, সমগ্র ভারতবর্ষর তীর্থে আজি উদযাপন করানি অর। লগে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজেও আজি আমি পালন করে জানাত ভগবান শিব তাই সংহার কর্তা এখন। গতিকে আজি সংহার করানির কতহান সিদ্ধান্ত আজি আমি পাস করিয়ার, মহাসভার কেন্দ্র কমিটিত্ত সংহার সিদ্ধান্ত কতহান করিয়ার তারো যে যে গিরিগিথানি, যে যে মানু কতহান গুয়াহাটিত থায়া বা লুকিয়া থায়া অকথ্য ভাষা এবং সমাজর বিরুদ্ধে টটারতারা, নেতৃত্বর বিরুদ্ধে, সমাজর সিদ্ধান্তর বিরুদ্ধে, সমাজর সত্য ঘটনার বিরুদ্ধে যেতাই টটারতারা, উতা আসলে সমাজদ্রোহী। আসলে তো উতাই পুরিয়া, উতা মূলে পুরিয়া উতা। আরো নাং নাও ধরিয়ার কারণ হবা দিন এহানাত ঔসাদে পাপী মানুর নাং ধরানি থকরে। তারো তবে যেগোই লিখেসত, ফেসবুকে যেতাই লিখরাই, ঠারারাই, উড়ি আর ইয়া। তারো মহাসভার সেন্ট্রাল বডিত্ত আজি সিদ্ধান্ত আনিয়ারগা, ঔ মানু উতারে সংহার করানি অইতই। উতা সংহার করানি অইতই এবং সংহার করানির ব্যবস্থা করানি অর। এবং যে গিরকই টটারার ঔ নিজেই তি প্রতাপ করল। সুদেষ্ণার আন্দোলন নেতৃত্ব কুনতাই দিলে আমার কি দেহ হতো? লাগাতার 1001 ঘন্টা, 500 ঘন্টার মতো ডাঙর ডাঙর আন্দোলন কুনতাই নেতৃত্ব দিলে আমার কি দেহ হতো? আজি ঔ নেতৃত্ব তো এই মহাসভার নেতৃত্ব আহিলা। এহানেই খাঁটি মহাসভা, যেতাই আন্দোলন করতারা উতাই মহাসভা, উতাই ছাত্র সংস্থা, যেতাই কাম করতারা উতাই সংগঠন, কাম না করিয়া কোনো নাং নেই। তারো তুমি সাবধান অই, সময় থাইতে পরিবার পালি তুমি এরো, নাইলে তো সংহার অইতারাই। তুমি সংহারর সিদ্ধান্ত এবাকা নেনা হয়। এবাকা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সৈনিক ওয়েলফেয়ার সংস্থা, সৈনিক ওয়েলফেয়ার সংস্থা এবাকা ও সংগঠন মানে নেতৃত্ব আহিলে এবাকা অটোনমাস কাউন্সিল ইত্যাদি আন্দোলন নেতৃত্বে এবাকা সৈনিক ওয়েলফেয়ার সংস্থা এবং সংহারর দায়িত্বও আহিতা সৈনিক ওয়েলফেয়ার সংস্থা। এরা হারপেট মরাত পল্লায়, মরাত পল্লায় এবাকা আরি আরি নেই। তারও পরিবার শৌ সুমারা পালিয়া যায়। আপনে কাম না আমারাই মাইতে, কামে না আমারাই মাইতে, মগুদে শৌ যুগুত পালিয়া যায়। শৌ নেই। আপনার নাইলে মরবাই বুদ্ধি না করিও, মরবাই বুদ্ধি না করিও। এহান আজিকার মহাসভার কেন্দ্র কমিটির সিদ্ধান্ত। বারো যেতা বিজেপিত কাম কররাইতা, বিজেপি রিজাইন দি চালাক করে। বিজেপিত্ত রিজাইন দি যেহাতে নন্দকিশোরে ভাষার সিদ্ধান্ত হরিবল, হরিবল। 61 ইংরেজিত এমএলএ পদহান রিজাইন দিয়া তা বাংলা ভাষার কা বুলিয়া এমএলএ আগো রিজাইন দেনা পারেছিল। তার আজি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার কা বুলিয়া এতা বিজেপিত কাম কররাইতা। চালাক করে এমএলএ এমপি হুনো আমার জাতর বাংলা আমার। আমাদের মহাসভা এবং অন্যান্য সংগঠন এবং সৈনিক সংগঠন সহ বিভিন্ন সংগঠন আজকে 4-5 দিন ধরে আজকে আমরণ অনশনে বসেছে এবং সেই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজের মৌলিক অধিকার আদায়ের দাবিতে। এবং সেই সব দাবি নতুন নয়, একটু পুরাতন দাবি, যেগুলো আজকে 10 বছর ধরে এই সরকারের পক্ষ থেকে আমরা, যদিও গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমরা অনেকবার মেমোরেন্ডাম অথবা ইত্যাদি বিভিন্ন মিটিং মাধ্যমে আমরা অনুরোধ করেছি, তথাপি আজ পর্যন্ত কোনো অ্যাকশন নেয় নাই। সেই জন্য 10 বছরে এই বিজেপি সরকার থেকে আমরা কিছু পাইনি। সেই জন্য আজকে আমাদের সিদ্ধান্ত, এই আমরণ অনশনের এই জায়গা থেকে আমি মহাসভার প্রেসিডেন্ট হিসেবে আমি ডিক্লেয়ার দিচ্ছি। যদি এই দু-এক দিনের ভিতরে যদি গ্যাজেট নোটিফিকেশন না হয় বা কোনো ইতিবাচক সাড়া যদি পাওয়া যায় না, তাহলে আমাদের সিদ্ধান্ত হবে বয়কট। এই জন্য সমগ্র সমাজের যারা বিজেপিতে কাজ করছে, তারা অনতিবিলম্বে তারা, এই ঘোষণা আমরা করছি, যার যারই নিজের নিজের সেই সব কাজ থেকে যেন তারা অব্যাহতি নেয়। এবং আমাদের যারা কর্মকর্তা হিসাবেও যারা বিজেপিতে কাজ করে, আমাদের সমাজের পক্ষ থেকে, যেমন মহাসভার পক্ষ থেকেও বিজেপির কর্মকর্তা আছে, মহাসভার পক্ষ থেকে তারা অনতিবিলম্বে জাতীয় স্বার্থে এবং ভাষার স্বার্থে রেজিগনেশন দেওয়ার জন্য আমি দাবি করছি। আমি প্রেসিডেন্ট, আমি দাবি করছি অনতিবিলম্বে সবাই রেজিগনেশন সাবমিট করে। সমাজের স্বার্থে যদি রেজিগনেশন দেওয়া না হয়, তাহলে তারা সংগঠনে থাকার কোনো অধিকার নেই, তাদেরকে সংগঠনে থাকার কোনো অধিকার নেই। যে কোনো সংগঠনের সভাপতি হোক আর সম্পাদক হোক, যদি বিজেপি হইয়া থাকো, তাহলে অনতিবিলম্বে রেজিগনেশন সাবমিট করতে হবে। যদি না দেও, তাহলে কোনো সংগঠনে থাকার কোনো অধিকার নেই, তাহলে অটোমেটিক বহিষ্কার করতে হবে। ধন্যবাদ। আমার আজি মহাশিবরাত্রি উপলক্ষে শিব মহামন্ত্রর আমি যে জপ করিয়ার, ও শিব মহামন্ত্রর আমি জপ করিয়ার, আজি শিব মহাপুরাণ শিব মহারাত্রি সম্বন্ধে তথ্য কথাহান হাবিরাং মি পরিবেশন করানি যাওরিগা। শিব মহাপুরাণ মতে মার্কণ্ডেয় ঋষির জীবন কাহিনীহান প্রত্যেক মণিপুরীগ, প্রত্যেক বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগ আজি হুনানি থক বুলি আমি নিংকরৌরি। শাস্ত্রের মাঝে চাণক্য পণ্ডিতে মাতেছেতা, বরমেকো জ্ঞানী পুত্র মূর্খ শত গণৈরপি। জ্ঞানী পুত্র আগই বংশ আহান, সমাজ আহান চিন্তা করে পারের, মূর্খ কর্তব্য যে এখানা নেই। যেতা যেতা সত্যাগ্রহী, সুদেষ্ণা, অনিল রাজকুমার, সৈনিক সংস্থা, যেতা যেতা তারা এটা গণার পুত্র। গরে বয়া বয়া টিটকারি করতারা উতা গণার পুত্র নাগই। চাণক্য পণ্ডিতে উহানে মাতেতা 100গ জিপুত পেয়া লাভ নেই, উপযুক্ত পুতক আগ পেইলেও লমইল। উহানলো সমাজর হাব্বি মানুরাং চাণক্য পণ্ডিতর কথাহান হাব্বিয়ে মনে থইবাং, বরমেক জ্ঞানী পুত্র মূর্খ শতগণৈরপি। আজিকার জ্ঞানী পুত্র যেতা যেতা আন্দোলনে আয়েসে তার চরণ ধূলি আমি লইয়ার, মূর্খ যেতা গরে আসিতা নাগই। আজি মার্কণ্ডেয় ঋষির বাপকে শিবরে তপস্যা করিয়া দুগো জিপুত পাসিল। শিবরাং মাতলতা দুগো জিপুতর মাঝে আগর আয়ুহান অইতইতা 100 বছর, আরাক আগর আয়ুহান অইতইতা 16 বছর। মার্কণ্ডেয় ঋষি মাতলতা তি কোন পুতকগ পানা মনারতা? উবাকা মার্কণ্ডেয় ঋষি মাতলতা 16 বছরকার পুতক উগো পানা মনাউরি কারণ উগো জ্ঞানীগ। 100 বছর জিংতা ইতই পুতক উগো মরতা না লাগের, 16 বছর জিংতার পুতক উগো লাগের বুলিয়া শিবরাং মার্কণ্ডেয় ঋষি ভিক্ষা মাগল উপেই 100 বছরকার পুতক উগো না দিয়া 16 বছরকার পুতকগ দিল। এ 16 বছরকার পুতকগর নাঙহান মার্কণ্ডেয় ঋষি। 16 বছরে যেবাকা পুতকগ মরানির আয়ুহান আহিল উপেই, এ মার্কণ্ডেয় ঋষি মহাদেব বাবারাং আজিকার দিন এহান মন্ত্রহান দেসিল উহান, শিব মহামন্ত্রহান। ও মন্ত্রহান সলকরল উপেই ভগবান শিব উবা ইয়া মাতলহান, তর আয়ুহান 16 বছর উহান হায়হান, মি দেসিলু উহান হায়হান, কিন্তু তুই সৎকর্ম করলেহান্তে 100 বছরর গজে আয়ু মি ভগবান শিবে তরে দেউরি। উহানলো আজিকার দিনে এহানাত যেগই সৎকর্ম করতারা উগো দীর্ঘায়ু অইতাই। ভগবান শিবে আজিকার সত্যাগ্রহী পুলদেসে এতা হাবিরে 100 বছর, 200 বছর জিংতা করানির আয়ু দিতই। জয় শিব বাবা কি, জয় মার্কণ্ডেয় ঋষি কি। এ সমাজ এহান ভারতবর্ষর সনাতন ধর্ম এহানাত মার্কণ্ডেয় ঋষিয়ে লেরিকগ মাহি লেখিয়া পুরাণ উপনিষদ আহান লেখেসিল উহার নাঙ মার্কণ্ডেয় পুরাণ। অতএব বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীয়ে আজি ভারতবর্ষর ইতিহাসে ভগবান শিবর কৃপায় পুরাণ আহান লেখতাই উহান সত্যাগ্রহী পুরাণ। অতএব আমি চিন্তা করেসিলাংতা আকদিন দিদিনে অনশন এহান লমইতই বুলিয়া আমি যুদ্ধক্ষেত্র এহানাত্ত খানি খানি দূরই ইয়া আসিলাং। আমি প্রতাপগড়েত্ত বারো আইলাং এবং হাবির প্রতি অনুরোধ থাইল, আয়েসি মানুয়ে তার গরে না জানি, যতক্ষণ পর্যন্ত আমার ডিমান্ডহান না পুরেসে পেয়া যুদ্ধক্ষেত্রহান আমি ত্যাগ না করানি। মি ঘন্টা আহান দুহান দিন আহান বেলিয়া গেসিলু উহানরকা, মরে মি অপরাধীগ মনে করুরি। ত্রিপুরা বাংলাদেশেত্ত পেয়া, বাংলাদেশের ললিতকলা একাডেমির ডাইরেক্টরগই মরে ফোন করল এবং তানু দুঃখ করতারা আমি ভিসা না পেইলাংহান্তে আন্দোলনাত আহে নারিয়ার বুলিয়া। বাংলাদেশের মানুয়ে আমারে এহানাত আমার তাইস করতারা মেহেরপুর, বিক্রমপুর, নরসিংপুর, বারোমণি, পাথারকান্দি, শিলচরর মানু কিয়া এবাকা নাইতারাতা? কুমেই আহান ডাকলেতে হাজার হাজার মানু আয়া ভাণ্ডারা খানা, আজিকার দিনে ঢাক ঢোলে পরিপূর্ণ ইয়া কলেজ চৌকেত্ত ভগতপুর পেয়া ডাঙর মিছিল আহান অনারকা বুলিয়া মি হাবিরাং আটকাত করুরি। আমি যদি হুত্তুম শিবর ভক্ত ইয়া থাইয়ার, আমি হুত্তুম কৃষ্ণ ভক্ত ইয়া থাইলেতে আমার জাগরণহান আমি দেউ হে। জয় জয় বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ কি, জয় জয় শহীদ সুদেষ্ণা কি। Very good. মোর সামনে মাতে দেবে না। মানুষ আইল মাইতে জিগো লাগিল। হ্যাঁ, দা। সৈনিক সংস্থা তো, ঠিক তো। সঞ্জীব দা। থাক। তার নেতৃত্বে যে আন্দোলন হয়েছে,